Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс», студиын Александр Бикузин. Туннэ сюжетамы. Ижкарын улӥсьёсты толон паймытӥзы, нош кинэ ке кышкатӥзы самолёт гуретэм куараос. Кар вадьсын «Русские витязи» пилот группалэн тренировкаосыз ортчизы. Су-30 самолётъёслэсь но лётчикъёслэсь быгатонлыкъёссэс пыр-поч адӟыны, дунъяны луоз вуоно кӧснуналэ. Соку контракт амалъя службалы сӥзем акция ортчоз. Самолётъёс лобалозы Ижкар тымет вадьсын. Возьматон кутскоз 12 час 30 минутысен. Соку ик Иж тыметлэн ярдураз ожгар техникаен адӟытон радъяськоз, ожгар клубъёсы ветлӥсь пиналъёс быгатонлыкъёссэс возьматозы. Ужрадэ лыктэмъёсты солдат ӝукен куноятозы. Толэзь пумын Кун Думаысь депутатъёс Россилэн выль коньдэтэзлэсь ӵектоссэ нырысетӥ лыдӟемен эскерозы ини. Нош Удмуртилэн кайталы бюджетэзлэн ӵектосэз удмурт парламентэ нырысетӥ шуркынмонозь вуоз. Элькунлэн кивалтӥсьёсыз ужпум пукто азьланьын бюджетъя но вытъёсъя политикаез рос-прос нуыны, коньдэтлэсь табыш но висъян люкетъёссэ кулэезъя чакласа но радъяса, мерлыко ужпумъёсты сэрттыны-пертчыны. Азьвыл аръёсы сямен ик кун юрттэтлы оско гурт удысын ужасьёс. Кылсярысь, 2020-тӥ арозь шаерамы йӧл кысконэз 1 миллион тоннаозь вуттонлы сӥзем программаез быдэсъяны. Мон малпасько, юрттэт обязательно луыны кулэ, со луоз, и со сяна вераны быгато мукетсэ но. Асьме Россия правительство но, Удмуртиысь правительство но чаклало та бюджет чотын юрттэт сётонэз кулэстытэк возьыны. Даже чакламын кӧня ке будэтыны. Соин ик, малпасько, бюджет чотын лыктэм юрттэт гурт удыслы, солэн быдӟалаез уз кулэсмы. Скаллы быдэ шорлыдын 14 килограммлэсь ятырен йӧл кыско та нуналъёсы элькунысь гурт возёсъёсын. Мийым сярысь со ог 600 граммлы тросгес. Уй-нуналаз тужгес но трос йӧлзы люкаське Вавож ёросын. Отысь гурт предприятиос котькуд скаллэсь шорлыдын 18 килограмм пала кыско. Ёросысь Мичурин нимо возёсын арлэн йылпумъянъёсызъя скаллы быдэ 8200 килограмм йӧл кыскозы. В целом Ленинградская область 8200 кыске, асьмелэн пока вот единицы хозяйствоос, кин кыске за 8000. Соос, наверно, тани ми, и ещё, может, одӥг-кык хозяйство ещё луоз на по республике. Элькунамы кеч йӧллэсь сыр поттонъя цех усьтӥськиз. Предприятие нуналаз 600 литр йӧллэсь 80 килограмм ваньбур поттыны чакла. Цех али гинэ ужаны кутске, но чакланъёссы бадӟымесь. Матысь дыре ини таӵе ик предприятие усьтӥськоз Кияса ёросын, нош ар ӵоже Удмуртиын ньыль таӵе цехъёс ужалозы ини. Сыр сяна отын поттозы на йӧлвыл, йогурт, кузятэм, кефир но мукет сиён-юонъёс. Ваньмызлы удмурт ним сётэмын луоз. Удмуртиысь кеч йӧллэсь сиён-юонъёсты басьтыны луоз Ижкарысь, Санкт-Петербургысь но Тверьысь вузкаронъёсын. Бадӟым воштӥськонъёс витё Вавож ёросысь Бадӟым Можга гуртын улӥсьёсты. Татысь школаез матысь дыре ворсаса нылпиосты бускель гуртэ выжтыны ӧдъяло. Малы, тодӥз Роман Вагинов. А кто с родителями, ребята, ходил нынче в лес? Я. А можно ли сказать, что грибы — это тоже урожай? Какие заготовки делали из грибов? Солили. Солили ещё. Жарили с картошкой. Жарили. 1969-тӥ арын пуктэм школа ас вакытаз 150 адямилы чакламын вал. Туннэ Бадӟым Можгаын 38 пинал гинэ дышетске. Куд-ог классъёсын сизьым-тямыс кузя ке визьнод басьто, куд-огъёсаз воксё одӥг-кык пинал гинэ. Юртэз но вужмемын ни, но сое тупатыны уз ни луы. Ёрос кивалтӥсьёс ӵекто татысь школаез бускель Жуё-Можга гуртэ выжтыны. Со Вавожлы 5 иськемын гинэ сылэ. Жаль, конечно. Татын ук ми улӥськом, татын ужаськом. Единственная градообразующая организация, больше номырмы но ӧвӧл ни, школа быриз ке дак. Секыт луоз тыр адямиослы но. Дышетӥсьёс тоже татысь ньыль адями, а остальнойёсыз лыкто, ветло. Выль дышетскон арлы школаез дасяны арысь аре секытгес луэ ни, шуэ Светлана Ярцева. Эскерисьёслэн куронъёссы йыло, вылаз ик татысь вӧлдэт, электроезъёс вужмемын ни. Таин ӵошатыса, Жуё-Можгаысь школа юрт выльгес ай. Со 90-тӥ арын ӝутэмын вал. Ужаз вить ар гинэ. Калык гуртысь кошке шуыса пытсамын вал. Татчы покчи классъёс но нылпи сад усьтыны ӵектэмын. Проблема в том, что на данной территории у нас вообще нет детского сада, и около 30 детей дошкольного возраста у нас не имеют возможности посещать детский сад. Вот. Поэтому мы сразу как бы решим несколько проблем. Во-первых, мы уйдём от ветхого здания. Во-вторых, мы решим проблему охвата детей дошкольным образованием. Бадӟым классъёсысь нылпиосты автобусэн Вавоже нуллыны малпало. Тупатон ужъёс 25 миллион манет тыр усёзы, шуо ёрос кивалтӥсьёс. Та коньдон чотын юрт быдэсак выльдӥськоз. Вӧзаз покчиослы азбар но шудон интыос лэсьтэмын луоз. Ужъё Можгаын зданиез но капитальной, то есть кирпичное здание и перекрытиез но ваньмыз железобетонной лэсьтэмын ини. Вань милям программа стратегического развития, со отчы но пыртэмын ини, программае-то пыртэмын ӧвӧл на ай, но туртом озьы, чтобы мед пыртысалзы ини сояз аре. Та ӵектонэн вавожъёс Элькун тӧролы но вазиськизы ини. Туннэ проектсэс Кун Кенешын эскеро, коньдон висъязы ке, ужъёс вуоно аре ик кутскозы. Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын китай кылэз дышетыны кутскизы. Пумиськонъёс арнялы быдэ ортчо. Соосты дасян но нуон бордын ужа гимназиысь ӧнерчи, тодосчи Алексей Арзамазов. Сыӵе инициатива сётӥз Алексей Арзамазов, кудӥз шумпотыса, верано, ужа али ми дорын. И ялӥз итальян но китай кылэз дышетон. Нылпиос гожтӥськемын, вот тани соос приёмнойын гожтӥсько, и мон кылӥсько, адӟисько потакызы, пыракызы. Ку кутскозы ини занятиос, ку, уже чиданзы ӧвӧл ни со кылэз дышетыны. Ижкарын чакламтэ интыосын вузкаронэн нюръяськозы. Ӧнерчиос верамъя, вузкарисьёслэн штрафъёс юнматон ужпумез сэрттыны-пертчыны уг луы. Кулэ мукет амалъёс. Соин ик ведомствоос куспын тупан кыл гожтыны чакламын. Ужкагазын урамъёсын вузкаронэн нюръяськонъя ужлэн радлыкез гожтэмын луоз. Туннэ Ижкарысь пӧртэм интыосын, озьы ик центрын но вузкарисьёсты адӟыны луэ. Муниципал милиция ивортэмъя, ар кутсконысен вузкарисьёс вылэ 400-лэсь уно протоколъёс гожъямын, 2 миллион манет пала штрафъёс юнматэмын. Но югдур уг воштӥськы. Чакламтэ интыосын вузкарисьёс уг кулэсмо. Ӧнерчиос мукет каръёслэсь та ласянь ужан амалъёссэс уже кутоно, ӵекто. Кылсярысь, пайдалыкен берытске кӧня ке ведомствоослэн огкылысь тыршемзы. Сыӵе амал табере Ижкарын но улонэ пыӵаны кулэ. Туннэ сюрес возёсын но карысь пассажир транспортын ужасьёсты ӧнер нуналэнызы сӥлы карозы. Солы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчоз Ижкарысь калыкъёслэн Эшъяськон юртазы. Сюресчиос ӧнер нуналзэс вормонъёсын пумитало. Гужем ӵоже трос уж быдэстэмын. Туэ сюресъёсты тупатъян-выльдонлы элькун но федерал бюджетъёсысь оглом 2 миллиард манет пала уксё висъямын. Соин 56 объектъёсын ужъёс быдэстыны чакламын вал. Отысь ньылез федерал инлыкен объектъёс, 15-ез улослэн но 37-ез интыослэн. Нош лэсьтэмын тросгес. Торгъёсын 160 миллион манетлэсь ятыр коньдон шыръяны луиз. Со улсын Ижкарын эшшо ньыль интыосын сюресъёс тупатъямын-выльдэмын. Ужъёсты дыраз но ӟечлыко лэсьтэмен, кайта Удмуртия сюресъёсты выльдонлы тросгес коньдон басьтыны быгатоз. Удмуртиысь симфоник кун оркестр 25 аръем юбилейзэ пусйыны дасяське. Котырес лыдпуслы сӥзем концертъёс ортчозы шуркынмон толэзе Ижкарын, Воткинскын но Глазовын но Можгаын. Юбилейозь трос дыр ӧз кыле ни, соин ик оркестрантъёслы нуналлы быдэ тросэн ужано луэ. Коллектив элькунамы гинэ ӧвӧл, палэнын но тодмо. Асьме крезьгурасьёслы кужмо кичабылӥзы ни Италиын но Испаниын. Юбилей концертъёсын учкись-кылзӥсез трос тунсыкоез вите. Туж трос концертъёсмы милям, лыктозы дирижёръёс Италиысь, Аргентинаысь, мукет каръёсысь, и каждый нунал ужаськом, каждый нунал выль программа дасяськом. Соин ужмы туж трос и туж шумпотыса ужаськом. Ижкарын «Палэзян». Туэез калыккуспо финн-угор фестиваль сизьыметӥез ини. Со улсын Ижкарын пӧртэм ужрадъёс ортчыло. Кылсярысь, толон мылкыд карисьёс бадӟым концертэз учкыны быгатӥзы, нош фестивале сӥё-дано усьтон ужрадын финн-угор суредасьёслэсь устолыксэс дунъязы. Таяз радэ «Палэзянэ» пыриськисьёс тодматскыны быгатӥзы кык усточиосын: со туспуктӥсь Григорий Степанов но сюен ужась Ксения Ворончихина. Фестиваль улсын егитъёслэн нырысетӥосыз нимысьтыз адӟытонъёссы радъяськизы. Котькуд пужызэ, котькуд чёрточказэ, шуом, мон малпаса шедьтыса лэсьтыны, трос ке яратыса. Вот самый, шуом, мар мынам потэ вераме, что котькуд ужез яратыса лэсьтӥд ке, дак со шӧдӥськоз. Быгатонлыксэс возьматӥзы дӥськут дизайнерын ужась художникъёс но. Сыктывкарысь вуэм куноослэн «Птица севера» коллекцизылы, кылсярысь, модаез валасьёс вылӥ дунъет сётӥзы, от-кутюр веранэн но ӵошатылӥзы. Бере ӧз кыле асьме усточиосмы но. Тужгес покчиосыз вал «Шундыкаре» вуылэм дизайнер-вуриськисьёс. Соос юри «Палэзян» дефилее пыриськон понна Ижкаре пӧртэм ёросъёсысь вуизы. Пусъёмы, «Палэзян» фестиваль арня пумозь кыстӥськоз. Кылсярысь, туннэ программаын этноӝыт. Асьме усточиосмы сяна, отын Мордовиысь но Венгриысь куноос, артистъёс быгатонлыкъёссэс возьматозы. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ.